Aataap sanaviat saneqqullugu kaattarpalussuaq pilattorpalussuaq. Immaqaana uanga sanakkaanga. Ippassaq iserlunga aataa sunaanertoqqupallakkamiuk. Issa naammattuungajaappa. Immaqa aataa uanga tunisutissan sanareersimassava? Suut? Sisoraat. Atortassavakka ila. Atortassavakka. Ata pulaartigu. Qaami. Qaami taami tamattaalluta ataatsikkut pulaaratsigu. Aamma ila oqaluttuaraangami nuannertartorujuk. Oqaluttuartikkiartorneq. Qaniaatsi. Apanna. Kinamiuk akuuteqartoq. Utaqqisinnga. Tuavi. Katappapappuinnarta. Utaqqapappuinnarta. Ata eqqarsaatiginnassavarput. Muju, Muju, tassani. Tassani. Muju, tassani. Aat. Ata eqqarsaatigissavarput, aa? Ja. Katappapapuppa nakaalititeeq, nakaalitipulitila. Sisami inerpakka, suliassakka. Qasuullunga. Aaqqu, iluaallak. Hejsuniarta, hejspallatta. Muju, illit tassani, ila, naleqqeqqissaassuutit, ila, anguniarit, anguniarit, ila. Seri. Hallo, Aata. Hallo, Aata. Hallo. Aata, Aata. Aata. Ja. Hallo, Aata. Hallo, Aata. Qanoq ippit? Ajunngitsoqassaaq, tassaakku aatsaarluunniit suliakkiinerlugit. Aa. Qanoq mitaava tamattaalluta pulaaratta? Juullimi inernialerlugit tassa inerpakka. Qinanaarnaa. Qasuippa tassaallunga tassa inerpakka. Ukunngui qujanassusia. Qangalimi tamattaalluta pulaaratsigit. Tamaa. Juullersuaq anittualaarakasinngorpoq. Aa, qinanaarnaa. Nauna Muju. Muju, ima qamani pinnguarami, ila, ila. Ja. Silamiippoq. Silami pinnguarpoq. Silamiippoq. Ima, qamani quimiittoqarpoq tamulugassanik. Allisuu. Allori. Tuan, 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 tuan. Atama. Tamulugassaa mamassat. Joo. Perusuppi. Ilaana. Nukamma ilaa kaajeqqan akilerniartarnik. Torniaritsi. Tassa imut. Atammi. Juullisun. Naunat. Ata tunilaarsu. Unaasi. Nukamma assapinngutaakkaartu. Ajung. Ajung. Nuka. Mama, mama, mama. Tassa taakkuarma. Tassa taamani. Usiu panortulisaratta mama. Niartuit. Ata. Oqaluttuutilaartigu. Arlaanni. Qaaqqangaammi. Pikaniippoq. Oqaluttuaatiga. Aajuku. Oqaluttuutissuassi. Una. Su. Tassa taanna. Sunaana. Sunaana. Tassa ullukinneq. Ullukinnersiortartut siuligut. Tassa ullukinnermi oqaluttuatuarnarup pisiu. Oqaluttuutissuassi. Kuisimanngitsut juullimi. Tassa uanga ilassakkaajusakka. Kuisimanngitsut ukiivimmi tamaaniittut aamma imaannaq kaperlak atunngilaat. Aammattaaq juulleqanngikkaluarlutik siuliminnik kingornussaminnik nalliuttorsiorfigisarpaat. Tassa ullorissat aassuutit maaniittartut. Kangiani takkukkaangata ullaakkut. Tamanna pisarpoq seqinngup uterialernerata nalaani. Ullorissat taakku takkukkaangata nalusanngilaat tassa seqineq qaffakkiartulersoq. Tassa qanittornalu nuissasoq. Pisinnaasut tamarmik nutaanik atisartaartortarput. Nerisassallu tassa mamartorsuit. Tamakkua tassa nikkut assallu. Ullormut tassunga utaqqisitassaalliutigineqartarlutik. Sooruna tamarmik pingaartumik aasiit meeqqat ullorsiornissaq qilanaasaqaat nerinitsaatalerlugulu. Assassaakkaakkormiut utoqqartaat illumi qullersuarni qitimmiusoq Qillaalik. Illermi saani illerfimmut ingilluni sanarujoorpoq. Taavaana tuukkassaq inilerataallaqaa. Tassani pinasaarani oqarpoq: Aassuutit takkunnissaata tungaanut aasiit silarlorujuttuassaaq. Pujorassuaq aasiit piorumajunnaarpoq, sikkussaleqaaq. Aassuutit takkunnissaat missaliornersilerpoq. Siorna aassuutisiullaratta usiuffalik siorna takoqqissanngillikka. Maanna utoqqarsuanngorlunga soorunami utoqqarsuanngorama inuunera nalunarsigami. Aamma taamaajusaarlunga takussangalerpakka. Timaani nuliami ersorsuartorujussuutuni uani siaariarlugu pilerpaa: Illit tamakku nalunngilatit. Aassuutit takkunnissaat missiliuleriarukku nunaqqatigut aasiit utaqqiinnalerpaatsit. Nunaqqatittaasiit utaqqiinnalerpaatsit. Nuliagut tassa taama akulikisuarluni oqaluttoq. Alersuit sisamanngorlugit aavermik taalialerlugit tassa aavit tuussani illoqulaani. Illup iluani siaarsimasut nukappiaqqat allunaaqattarfigaat uleqattaarlutik. Nukappiaqqat taliisa ujalui taamaallutik ukiorsuaq ullut tamaasa sungiusarneqartarput. Angutip taliisa nukii inuunermi atorfissaqartortuartuummata qajartornermi paarnikkut naakkiaqattaarnikkut nukappiaqqat suli mikisukasiullutik talerissukasinngortarput. Ilaalu oqarpoq: Ata, ittutta aasiit aassuutit eqqartuleqai, ornaariartigu. Ornikkamikku angutaata pilerpaa: Ittuup. Aassuutinik oqaluttuutsigu. Qillaallit ermusuaq qallussuaq tigungamiuk imaarlugu imersinnarlugu, ingutinnukarlu tamaqanngitsunnguaq sarlissiuteriarlugu pilerpoq: Unnukkut taartumi aningaangassi qilammi ulloriarpassuit takusarpasi, qaamasunnguarpassuit amerlangaaramik qilak ulikkaarsimagaat. Ullorissat ilannguit ateqartippagut. Tassa najoqqutarisaratsigit unnuaq qanoq sivisutigineranut imaluunniit qaalernissap qanillerneranut. Ullorissat ilaat imangaa ateqarput: Asaluusat, Iluttuusat, Seqernup maleruartaa, Qaasiut, kiisalu Aassuutit. Taakku assut pingaartinneqartarput, sivisunngitsumik takkusimasarput. Aassuutit takkukkaangata tassa seqineq qummut aallartarpoq. Seqineq nuisaleraangat aassuutit aanngartarput. Kingornalu takkutissanatik. Aatsaat ukioqqippat, kaperlaqqippat, seqineq qummut saannialerpat takkuteqqikkumaarput. Tassa maanna takkutilerunnarsipput. Itsarsuarooq kaperlalerluni seqineq tarrikkami nuissaarluni. Kiviartuinnaleraluarpoq, kiviinnaleraluarpannguaq aasassaarluni ukiujuaannalissagaluarpoq qaammassaarluni. Taakkunuunngu ulloriannguit aassuutit seqineq kiviartortoq ataaniit ungoorlugu ungoorlugimavaat qummut aallartillugu. Tassannguaq ukiut tamaasa seqernup ammukarnerani aassuutit sillimasarput. Illissani tikippagu ungoorniarlugu qummut aallaraangat aassuutit imminnut takutittarput. Inunnut takutittarput. Inuit nuannaaqqullugit qaammariartulissaqimmat. Taamaattumik inuit aassuutisiornissaminnut atisartaartortarput takkukkaangatalu ukiuini tamani qassimioraartartorsuupput mamartuinnarsuarnik makkuninnga nerillutik. Aamakku. Aassuutit maani alakkarput. Pavani, alakkartarput pavani kangitsinni qaqqat kissaviannguit innaaqqinneratigut. Ullorissani allani qaamanerupput aappalunnerupput akuttujaarsuarnik uisorersarlutik marluupput. Aappaa anneq alliulaarpoq. Minnerli qulliulaarluni. Talerpiata tungaanut illusilluni. Ullaannguaq nuisarput. Qaammaleriaraangat aanngartarput takkuppata sissuerniarumaarpasi. Qillaallip meeqqat oqaluttuutereeramigit eqqissiffaarilluni nuliami sanianut ingippoq nerinialulerlunilu. Qillaalik ilatsiinnarunnaarpoq, allaaqeriaraangat qilassiortuartualerpoq. Ullaakkut qaammannginnerani unnukkullu asaluusat sioragiukkaangata. Arnat mersukkaminnik inaleriannguartut ullaat ilaanni Qillaalik iterami sanarsulerpoq. Anigami taama sissamut qaanngup tungaanut illeqanngilaq. Misissoramiuk paasivaa tinimut aallartoq. Majuarami umiap napasorsimasup iluani aneerussuani imoqqissaarlugu inaalissimasoq. Amugamiuk ativaa tuuni tigoriarlugu kangimut aallarpoq. Kangimini qeqertannguup ikerasannguaq sarfartulermi sikumi qajungajatta ornippaa. Tininnerup inernera naammattorusukkaluaqaa. Tassami ujaqqat nuisasut naatsorsukkaminut najoqqutaaniassagamigit. Qaasiutip kissaviannguani avalassaarnera ullaaq misissorpaa naleqqersimasani suli inulaaraa. Aassuutit takkunnissaannut suli inuutilaartoq. Tappannali sarfaq misissoramiuk tassa nalunanngitsumik paasivaa. Sarfaq tikikkamiuk immap perujunnguisa sammivii misissorpai tininnerup uninnganerani uilortarpoq sullugitsumik aappaluttunillu killuilluni. Tamakkua tininnerupii uillut siuteqqut sissaarsuit immallu naasui nerisassanut ilanngullugit peqqinnartuatsiaammata. Utoqqaq iluatissalerpoq sissami pukkululluni. Pukkuluk nassataani immerlugu peqquit, tassa raajat, inornatsiarlutik takkuttaraluarput. Illigigaluaqai nerillugit tungusunniartuinnaammata. Ujarak tineruttortumi nuisartoq qiviarpaa. Soorlumiuna nuilersoq. Nuilluatsiaanertoq paasivaa tininneq inertoq. Tassa ujaqqamut ingilluni niaqqumoortuatsianngorpoq naatsorsuilluni. Qaammatip aqqani aappaat nuilernera. Ullorissallu naleqqersimasani tininnerup inernera. Immallu perujunnguisa sammiviat ullulernerup nalaa. Ila ilisimasimaqaa. Taakku tamarmik imminnut atanerat eqqarsaatigai misissugaasa inernerat. Tassa aqagu ullaakkut aassuutit takkutissapput. Allaaqqippat pujoraasakkaluarpalluunniit aqagu nalliuttorsiussaagut. Qillaalik aneerussuarminik nasaviarsimavoq, nujarsui takisuut qaqortuinnaat ilupaarusaata ilaa matusimavaat. Ningillutik tuui tikillugit. Utoqqarsuaq eqqarsarpaseqaluni ujaqqami issiavoq. Siulitta ilisimatoortarsuisa ilaat. Arrissukkunnaarlugu angerlamut aallarpoq pukkulunnguani nammallugu. Tikikkami umiap napasorsimasup sanianut unilluni aneerussuani peerpaa. Issuttoqqissaarlugu imuaa inaanullu mangullugu. Aneerussuaq illumut eqqunneqarneq ajorpoq, silami piigassaavoq. Aamma silami atisassaavoq. Iseriartorami paap killingani tukkartorsinnarluni torsuukkut tateqisukkut isertorpoq pukkuluk nersarlugu. Iserami pukkuluk ippateqaanut ilivaa, mattarterami illermut nuliami sanianut ingippoq. Nerereerami kilumut akitsorluni nalaasaatsiarallarpoq qitikasini qasusisimagamiuk. Ullukillilluinnarpoq. Angutit sivikitsuinnarmik angalasalerput ungasiliarunnaarlutik. Qillaalik qasuersaareerami aasiit sanarusaalerpoq. Unnuppoq. Tamarmillu eqqissisimaarput. Makku oqallittut nipangiimeriarmata Qillaalik tusajuannarunnaarluni oqarpoq: Nunaqqatigut oqarfigiartorniarsigit aqagugooq aallartoqarniaqinani. Ullumigooq sissami sissorakku tassa aqagu ullaakkut aassuutit nuissapput. Oqaatsini aatsaat naaniariaraa kilitsissiat saamik katakkut tarsiallaannaq. Tassa allakiartarpagut. Tusagaq nuannersoq. Nunaqarfimmiut kilitsissiat kalerrimmatik eqiallaqaat. Tassalu pikkuttorsuanngortut mersukkaminnik inerniaasut. Ujaluit qiarsuarpaluttuinnaapput, unnuaq misiginngilaat attugassat amerlanermut. Pissuit. Aqagukkut iteriallaramik assarnaannguaq allaaqqik. Issigik qulliit ikiterneqarput illu ilua tarralinnannguerullugu. Umiat marluk attuumallutik napasorsimasut saniannut nunaqarfimmiut katersuupput. Utoqqaat meeqqallu qimmillu aasiit kajanngillat. Inuit qiimaqaat atisartaartorsimapput, isikkuilu pingaartorsiorpaloqalutik. Soorlu tuaviorsimallutik qasusimasut. Meeqqat nuannaarnermik pississaarput, inuit qiimanermik misiginagu pileriallaraat taavaana qaammalernersuaq qangattalersoq. Assassakkaakkormiut erinagissortaat arnakkataannguaq pinniffaarik. Alaggu. Nipikitsunnguamik apperatarpoq. Inngerutitoqaq ullormi tassani atorneqartarpoq. Tamarmik nalunngisaat atorlugu inuppassuit ingiorlugu appikkamik soorlumi taaseraat innamik tigiinnakasillarnak. Sinilinngajappit. Nissi aamma. Sinileraluarpoq. Imaapputit. Uangartorujussuuvoq. Jalluvutit. Naammi, haavisikasi uannangaarami. Tassalu taama nutaamik atisartaartarlutik. Tassami mersorlutillu nutaarsuarnik atisartaarlutik nuannaarlutik inuppassuit tamarmik. Nerriterujorujussuarlutik. Soorlu maannakkut. Taamalu uimiittut toqqorsimasatik aggiussorlugit aasaammat aallaarlutik panertuliatik pitiatik. Tassa erligisaarullutik nutaarsuarnik atisat. Qanoq anna? Malugisimanngilaarlugu qaammartorsuaq. Tassa nuannisarsimangaarami. Tassa. Nuka atamaanga ilillugit. Aataamut qujariarlusi aamma uagut ingerlasariaqarpugut massakkut. Aa, imaasissuppaatigut. Taarsilersimavoq. Aa, angerlarniarta. Aataamut qujariarlusi. Aata. Nuanneraluaqaasi. Nuanneraluaqaasi. Aamma ilissi. Aa, eqqaamaqqissaassuarput usi aataamukartussaavugut juulliaqqami. Aa, anormi aamma puiussuaq. Puiornera utaqqissuassi assut pissagallunga aamma tamassi poortugassaqartippassi. Ee! Puiornagilarpaata. Uku. Aata uku qamu anniseqqiinnerpakka. Suu. Nakaaliaraat. Aata taangi. Aata. Aata qajarussua. Sinissuassamaarna. Suu, ilaa. Ilaana. Takuss. Takuss. Aata takuss. Aata takuss. Takuss. Juullilama, amerama, qilalarput missitama. Juullilama, amerama, qilalarput missitama. Igalali, ikitarput, naleruutit qaammarivissut. Igalali, ikitarput, naleruutit qaammarivissut. Unnulama, taarserama, illalerput missitama. Unnulama, taarserama, illalerput missitama. La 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 la.